Diggaame seeno Kafatse Televizhiina haydhusondo. Nu saata bona Xaaratsen yeke yeke woriya um'a woyna bitane Admas Phexiroos be tane habti doniti. Hizbendis yesisene tatisen ibira be osi gaatsa imiri qabalindine issa kadise nalle keetane, bayle nalle keetane, baqa besha Yesus ris Gobe worade nalle keeta arsen. Worada ko qabalane bayle nalle keetane, neydenen qa onthe wuxxeta eba orker deenersi pirezidantazi Melles Abba Macci nashen. Daakire Attum Darcaydan qa hayboto. Ombisen nante sha'ane tansa laapme enten obten qate ente sheni wunjalla done ille nalla xeetane bishtanse mazgoba woshtennes Gobe worede nalle keetin pirezidantazi Melles Abba Macci arsenbe. Ebiye maachi beeti na'o hukkune boono gette beeto. Gabecciho getaa weena barebare hinnoona guude nalle kexoona woraafe nalle kexe gidoye maachi beeti hukkeena'o no angiddeheete. La 2017 maare nachi qachi riporte qoppoochi noo katinneeti goore raggooch toogiddeeto. Yete wodiye nab yimme nalla nalle keeta kisse mazgobendes gutskar woduses nashembe. Lennat daggooch noon madda taggeeto gutta kaattonane taggo gidde beeto weena gutta taggeena'o gidde beeti na'o guttane boono gobe beeto yararoona hukkoona getane boono gidde beeto tunammona. Biyaaf gidde beeti taggo andi Kafon ket gidde beeti taggeena'o weena kobere meeto kette waato wee biqannasto tunemmi bekki beeto. Dambe nalle keeta wunjale kisendis uchira hadiris kerisi xillanalo shencha sildana saladani danennes pirezidantazi nashembe. Yararo gette beetina'o wodde sheerena'on yechetina'on yararo gette beeto. Ebiyo kenamece bishon, moyon, yabon, shoton getaaye wodde keshimitabedim sheerena'on yechetina'o kica bulla yararo gettene boono beeto. Atsende gija kiisiqa wurko goshenchane kice sheni gaaxa atsendi danoshen dambe nalla yimmane yete dambe nalle keeta atsendiri nalla barqay danoshencha imiri koytisoses pirezidantazi elqisembe. Ebiyo nabo boshnaben abdaggoche ikkotuneto ibare nalle kexo gette beeto beete weena maar noona maabaraawe shango firdi bet getaa woraabona woraafe echi woraabe haddo abba 1, 2016 maare nato. Timirtane tamarse kiita koytos mankendi guthane astamarende xoxe eqane timirte xirata eboyri kadisos mirqiri xuga kadisenersi Gobe worade Shashi issine daraje tamare keeta astamarendi arsen. Ere irtis be iseren bare gaxako koytose buken kesesoncha ocen Attum Darcaydan qa hayboto. Hanthe enten timirte ente onthe wuxxeta xaafso shencha koytisoses Gobe woredi Shashi issinde daraje timirte keetin astamarendine timirte na'endi nashembe. Maaxafa ko luurim kay. Astimara ko maaxafa bodo sere sisse bodos. Issa astimara tamarso seri issa issa tamarso sabi. Is issa tamarso sabi. Issabi keeza tamarsos. Issab nanta tamarsos iyalus tamarsos. Shashi issinde daraje timirte keetin iseren obten ente sheni timirte irta bestkari de'en irtendis beri kesi wotoshencha ontha domsenendis minskari hamoshencha koytisoses nashembe. Irta nur maxafa ko kaye. Astimara ko shappa. Astimara deennendiko tamarsoses garda bara itsisomba. Nun ontsis tamar kayfe shinu tamars itsa nantaba atamar kessus. Shashi issinne daraje timirte keetin timirte na'endi gorti qay tostisen timirte na'endi onthe wuxxeta xaafso shencha abale sheni tamarso seri qay de'ennes nababi fatana wosho shencha bare saata gaathiti nababoses nashembe. Nu nashane maxafa kay inta astimaren diko barsi amen bez garda nu ba fe shi umi dogamus. Ta doga ba nur doga ba itsi kesi sheren ba fattan tose. Fatana doga itsi isse maxafa denen itsi fatama kesannen is doga itsi fatani woy kesannen nu doga ba dabter nu xaafennen is xannayus. Xannayi doga fatana kes ba. Tamaro she maxafane tamarso she astamarende irta de'ennes goch kesen astamarendine timirte na'endi qay hantha ko imiskar de'en dake timirta minso shencha koytisoses oca elqisembe. Galleetoye wodde iriteena'o beemo akkeete. Ebiiche indittinoona taatijjeemmo. Hini Shaashi ikkinne daqqe doye kexooch beeti iritooche indittinoona ikkootone toohamone geti gaata koricoone. Shaahiyoochena. Andikke dojjecho woye doyecho. Dojjechone bi geteemmooch biich qaawa beeti moyino ceeno qaayeete. Doyechoocho ebommono cee Shaashi issinde dereje timirte keetin tooyi halaafendi iseren obten timirte bokke sheeni kari wodose irtendis beroshenchane timirte na'endi ontse wuxeeta xaabsoshencha kititoses nashembe. Doyee kexo bi tunemmoch doyee kexooch qaabemmo hinoo ceeno qaabeete getone. Ebich and doyechino doyee gaawe daqqoo boono shaggaachemmoch boonoshich meggi beeti mo beemmo gaatenoona koriccoone getone. Koricce shappoo hini Shaashi ikkinne daqqe doyee kexooch beeto tuno. Ebiye aafo doyee daqqoona waa beeti dambe kuxoche waa beeti nooch getteton and beddaana nooch wochoo daniyaanone. Bulla kaalloo no no iriton getaano beeto. Wocho nooch kaamoona kaatine kaattona bi dane beeto aallo tunoon getto getone. Kibile sheni qafatantoshe timirte na'endi daake gaatse timirta imiskar de'enes Shaashi issinde dereje timirte keetin halaafendi abali timirte bokki de'en kurendiko gaatsitkari wodose gaatsa yekeke xaafe keetin de'en atsendiko gaatsitoshencha gochkesatsi ontsisi be'iri bonnoses ooca gochkesembe. Yaw hini akkabaaboche woyee kitaamite hinnommona tamaaro kuxooche wotto waaye bi doyooch bi dabbiyemmoch beeti seeloona tuneba saayitena'ona dabbi shalligiche imoona kuxitina'on booyee de'oona deggoon iqqoommona giddiyaano beeta waa beetina'o waa beeti waataanena'on boono waayemmoch dabboo geddaanoche saayitoona seeloona sha'a hamma'a ceegga no de'a beeti hinnoone beeto. Qabale timirte na'ende gaatsitoshenchane digisoshencha doomisen timirte keete dereja laamoshencha koytisoses mintsikari kititiri bonnoses astamaarendine timirte keetin de'en ukurende wolqa gutses sinisi tamaarsoshe wuche ente timirte kibila akisoshencha koytisoses nashembe. Ebich ta gettommo wondi iritena boona boonoshi gaawe daachoo boono kobiriyaachemmoch tuno ikke mina bo tune beetona gin ebi wo bi waataachemmoch no noochi no iqqoommona baribare work sheet qannayoono tuneba. Beeti hinnommona make-up ceeggi dojjoo no tuneba no iqqoommona boono bediye doyi ga wuxxeeto ammo boono tunemmoch no gedda beeti xirato beete getone. Qabale sheeni de'en timirte na'ende elqa timirta tamaarsoshenchane dambala giti tamaarsoshencha qabale atsen be'en astamaarendine timirte na'endi koytiskari wodose atsende ooca hantsa daakitkari bonnoses beshe ontsabe ontsisi worede timirte xaafe keeta arsisembe. Ebi iritoo biichemmo bulla ubbe ciinnimmi kuxo gobi worede doyee kooree kexoona tunemmo gaatena'ona indittinoona doyee kexo bi kottoye woyee bi hakkoyena shiichi qaawe beeto inde mooyo doyechooch koricco bi tunetooch koriccoon afaafineti hunetommona woyee afaafine hinnoona doyechina'och bi giddiyemmo dojjii beeti ikke koriccoon kwan aallo beemo hakkiye getone. Ebich indittinoona shiichi ebi qaawi beeti deggoon immiyesoche koriccoon doyechina'och bi giddi geta ubbe doyechina'ona boono gillee koriccoo ishiye boono doyemmoch boono koriccooche shemme gaawe daachoo boono doyemmoch ta shalligoon beshiyo. Nuure Tophiyena aake bokken hantsako timirte sumi gamme xaafe keet de'en atsendiko elqa omphi kititiri bonnoses elqisembe. Astamaarendine timirte na'ende kiita ontse bokken yekeke wotoshenchane wuxeeta danoshencha astamaarendi kititose kiite sumi ontsisi elqa omboshencha wodose bokken wotoshencha bonnoses ooca gochkesembe. Oogicha galleto, yeella hini Shaashi ikkinne daqqe doyee kexooch beeti doyechina'o tuneba boono doyoon nibbommona boono doyaachemmoch dojjecho tune gaata biich wullittinon tatoona bi keyaachemmoch oogichi meggo tune beeti moyo ikkino beemmo gaata doya dojjeto nooch ciinnimmona koricce shappoone. Andire finoote kaartoo doyee shuune tommooch bi giitoche and bi beddaana ciinnimmona beeti baribare doyee kexina'o daggooch hin doyee kexooch dojjecho ikke yaabeye bi doyechon bi dojjiyemmi koricce ikke dojjecho ci raasu yaabeye bi dojjiyemmi koricce shappoo beete. Ande doyechooch bi shaggoo qajjimmo gaatonna ikke koriccoo dojjecho bi yaabeye doyechon bi aafiyemmoch ebi shappe hinnena'o beeteete. Ebich likkoona daagete daqqe piroon daamooch baddi beeti doyechina'o qanni beeto boono gilloon kexooch daammi boono shemme beeti hinnoone koriccoo beeto. Gin hin doyee kexooch no waammona dojjecho yaabeye bi dojjiyemmoch ikke koricce shappoo beetone. Teknoloojin and silkooche dojjoo gette beeto mebraato araa guddooche agenooche ikke kaalloon no ambi shaggi beeti noone beeto. Ebina wodde koricce tommooch waammona illa doyechon aafiyooch ooge noochi maaneqo tune no iqqoy dambo tune beeto koricce shappoone. Naboo ikkino illa doyechina'o woyemmocho no ooge qiiccoone no gijja beeto. Beeti shirte seelena'ochoona guudoona no hamma'a boonoshin bosha'a doyooch boono woyemmo tuniya beeti noone. Ebicha boono waammono ando wondi ta gettitommon koricce aalloona dojjecho xuuxoona wodde doyoon tatoona shirte kifle gizoon boono doyo qajjimmona and beeti koricce ba ikke tune ga gutte tune ga ebin doyichi ooye aalloon dojjecho biichi timeyaariyooche gishechon bi dojjimmona ooy echetina'ochi koricce shappoonane baqqa no hamma'a indittinona bare no tephiyemmina'ona koriccoona ebomo no doyo qay gaata amooche beeti shappoonane doyee kexooche boono wottee beeti hinno biiche no beete. No hakke wottono gin boono woyemmoch hamma'a no bosha dewa beeti hinnoone beeto. Noochi beeti iqqoommono bi aaf no doyiti noochi ariyooche no tuneba ikke ikke silkooche no tune gaata echoo no qannayoona herechooch boonooch deggemmone i beeti. Echenon qannayoono immaano beeto boonocho no ariye iqqoommono boono qanniyemmocho noochi iqqoommona qannaano beeto. Tunebaani gin gamino na gawuchi boono qanniyemmoch kaatetena koriccoo no shaggemmocho wodde kaalloon echoon giddiya beeton dubbiyoo ciinni ebichi. Kaate wochooni mena and echeti gooro qati goore giishech echetich boono anemmo gaata ooge gaawe tune shalligoo taach be. Meesen no televizhina aydo sondo hansa boniri yekeke woriya intele bonskara de na betana de mas botrista. Ekenu forgaamane habti donoti yeza tafen tikken.